ສະລາມອາລັຍກຸມ ຂໍຈະເລີນພອນທຸກໆທ່ານເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຈະພາທຸກໆທ່ານມາສະຖານທີ່ສຳຄັນອີກແຫ່ງໜຶ່ງເນາະ ໃນປະເທດເນປານ. ເຊິ່ງສະຖານທີ່ທີ່ນີ້ກໍເປັນ ເອີ້ນວ່າລຸມພິນີ ລຸມພິນີ ລຸມພິນີ ເຊິ່ງເປັນສະຖານທີ່ອົງສົມເດັດ ພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າຊົງປະສູດ ຄືເຈົ້າຊາຍສິດທັດຖະເພິ່ນປະສູດ ປະສູດຢູ່ທີ່ສວນລຸມພິນີ. ກ່າວວ່າໃນສະໄໝຄັ້ງພຸດທະການເນາະ ປະເພນີຂອງຊາວອິນເດຍ ຊາວເນປານ ນີ້ ເຂົາເຈົ້າ ເວລາອັນຈະເກີດລູກ ເຂົາເຈົ້າຈະຕ້ອງໄປເກີດຢູ່ບ້ານເກີດຂອງຕົວເອງ. ຄືພະນາງສິລິມະຫາມາຍານີ້ເປັນຄົນຊາວກຸງເທວະທະຫະ. ສະນັ້ນແລ້ວ ເມື່ອພະນາງສິລິມະຫາມາຍານີ້ຕັ້ງຄັນແລ້ວ ກໍຕ້ອງຮູ້ວ່າຈະຄອດ ກໍຕ້ອງເດີນທາງໄປຄອດຢູ່ທີ່ກຸງເທວະທະຫະ. ແຕ່ວ່າໃນຂະນະທາງທີ່ເດີນທາງມາ ກໍລະຫວ່າງກຸງກະບິລະພັດກັບກຸງເທວະທະຫະ ເພິ່ນມີສວນ ສວນໜຶ່ງເອີ້ນວ່າສວນລຸມພິນີ ເຕັມໄປດ້ວຍດອກໄມ້ງົດງາມ. ດັ່ງນັ້ນແລ້ວ ນາງສິລິມະຫາມາຍາກໍເລີຍລົງໄປພັກຜ່ອນກັບພວກນາງສະໜົມທັງຫຼາຍ ລົງໄປພັກຜ່ອນແລ້ວກໍ ລົງໄປພັກຜ່ອນແລ້ວກໍປາກົດວ່າ ເກີດ ເອີ້ນວ່າເຈັບທ້ອງຂຶ້ນ ກໍຄືໃກ້ຈະຄອດ. ຫຼັງຈາກນັ້ນແລ້ວ ອັນນາງສະໜົມທັງຫຼາຍກໍໄປກາງ ກາງເອົາຜ້າມາກາງ ກາງໄວ້ ແລ້ວກໍພະນາງສິລິມະຫາມາຍາກໍຈັບ ຈັບຕົ້ນໄມ້ສາລະ. ຫຼັງຈາກນັ້ນພະໂພທິສັດກໍໄດ້ປະສູດ ປະສູດເກີດຂຶ້ນໃນໂລກ ເກີດຂຶ້ນແລ້ວກໍພະອົງກໍຊົງຍ່າງ ຍ່າງເຖິງເຈັດກ້າວ ເຈັດກ້າວ ຍ່າງເຈັດກ້າວ. ຫຼັງຈາກຮອດກ້າວທີເຈັດແລ້ວກໍຊົງເປັ່ງອະພິສຳມາວາຈາ ຫຼືເປັ່ງວ່າ ເຮົານີ້ເປັນຄົນທີ່ປະເສີດທີ່ສຸດໃນໂລກ ເຮົານີ້ເປັນບຸກຄົນທີ່ເອກອັນດັບໜຶ່ງຂອງໂລກ. ຊາດນີ້ເປັນຊາດສຸດທ້າຍຂອງເຮົາ ກໍຄືເພິ່ນເກີດຂຶ້ນໃນຄັ້ງນີ້ເປັນຊາດສຸດທ້າຍຂອງເພິ່ນ ຄືຈະໄດ້ເປັນພະພຸດທະເຈົ້າ ແລ້ວກໍປະລິນິບພານ ຈະບໍ່ເກີດອີກ. ເພິ່ນເປັ່ງອະພິສຳມາວາຈາຢ່າງນີ້ແລ້ວ ເຮັດໃຫ້ປະຖະພີ ມະຫາປະຖະພີນີ້ສະໜັ່ນຫວັ່ນໄຫວ ສະໜັ່ນຫວັ່ນໄຫວໄປທົ່ວ. ເຊິ່ງສະຖານທີ່ນີ້ກໍເປັນສະຖານທີ່ໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໃນອັນ ຫຼັງຈາກພະອົງຊົງປະລິນິບພານ 200 ປີ ກໍມີພະເຈົ້າອະໂສກມະຫາລາດນີ້ ເພິ່ນໄດ້ມາກັບພະໂມກຄັນລີບຸດຕິສະ. ພະໂມກຄັນລີບຸດຕິສະກໍເລີຍຊີ້ໃຫ້ເຫັນວ່າ ສະຖານທີ່ນີ້ຄືສະຖານທີ່ອົງສົມເດັດພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າຊົງປະສູດ ແລ້ວກໍໃຫ້ພະເຈົ້າອະໂສກມະຫາລາດນີ້ຂຽນຈາລຶກໄວ້ ເພື່ອໝາຍໃຫ້ແກ່ຄົນທີ່ຈະມາໃນພາຍຫຼັງໄດ້ຮູ້ຈັກວ່າ ສະຖານທີ່ນີ້ແມ່ນສະຖານທີ່ພະອົງຊົງປະສູດ. ແລ້ວກໍໃນມະຫາປະລິນິບພານສູດ ພະອົງກໍຊົງຕັດວ່າ ສະຖານທີ່ສຳຄັນສີ່ແຫ່ງທີ່ຄວນມາ ທີ່ຊາວພຸດຄວນມາ ກໍຄື ໜຶ່ງ ນີ້ແມ່ນລຸມພິນີວັນ ສະຖານທີ່ອົງສົມເດັດພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າຂອງເຮົາປະສູດ. ອັນນີ້ກໍມື້ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ມີໂອກາດມາໄຫວ້ ເຊິ່ງເປັນສະຖານທີ່ທີ່ສຳຄັນໃນພະພຸດທະສາສະໜາ. ຖ້າວ່າບໍ່ມີສະຖານທີ່ນີ້ກໍຈະບໍ່ມີພະພຸດທະເຈົ້າ. ແລ້ວມື້ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ມາກາບ ເພາະວ່າທາງໃນຈະມີ ໜຶ່ງ ນີ້ແມ່ນພະທາດ ພະທາດຂອງອົງສົມເດັດພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າ ເຊິ່ງເປັນສາລາ ຫຼືວ່າເປັນຫໍ ເອີ້ນວ່າມາຍາເທວີວິຫານ ໃຫຍ່ໆນີ້ ເຊິ່ງສະໄໝກ່ອນອົງການຢູເນສໂກ ນີ້ ເຂົາຕ້ອງການຈະພິສູດວ່າແມ່ນແທ້ບໍ່ບ່ອນພະພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນຕັດສະຮູ້ ບ່ອນພະພຸດທະເຈົ້າອັນປະສູດ. ເຂົາກໍເລີຍຂຸດລົງໄປ ຂຸດລົງໄປແລ້ວປາກົດວ່າເຫັນອັນຮາກຂອງຕົ້ນສາລະ ເພາະວ່າເປັນຕົ້ນສາລະທີ່ພະນາງສິລິມະຫາມາຍາຈັບ ຈັບແລ້ວປະສູດ. ເຂົາໄປພິສູດເບິ່ງແລ້ວປາກົດວ່າເປັນຮາກ ຮາກຕົ້ນໄມ້ຂອງຕົ້ນສາລະ ແລ້ວກໍມີຫຍັງ ມີຮອຍພະບາດຂອງພະໂພທິສັດ ແຕ່ຍັງນ້ອຍ ເຄີຍຢຽບ ຢຽບເທົ້າພະບາດໄປ ເຊິ່ງເປັນສິ່ງທີ່ໜ້າອັດສະຈັນ ເພາະວ່າຊາວພຸດເຮົາປື້ມປີຕິທີ່ເຮົາຮຽນມາຈາກຕຳລາ ແລ້ວກໍມາເຫັນຫຼັກຖານຈິງ ກໍເຮັດໃຫ້ເຮົານີ້ປື້ມປີຕິ ແລ້ວກໍໄດ້ມາ ເພາະວ່າທາງໃນນີ້ມີເສົາອະໂສກພ້ອມ ແລ້ວກໍມີ ເອີ້ນວ່າພະບໍລົມສາລີລິກະທາດຂອງອົງສົມເດັດພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າ ເພາະວ່າໃນສະໄໝປີອັນ ພ.ສ. 1173 ກໍຫຼວງຈີນ go to take off the shoe here ມາແລ້ວກໍເພິ່ນວ່າເຫັນພິກຂຸທັງຫຼາຍນີ້ຫຼາຍ ເຂົາເຮັດອາຮາມຢູ່ນີ້ ເຮັດອາຮາມຢູ່ ເພາະວ່າຫຼັງຈາກນັ້ນກໍພິກຂຸສົງຂອງເຂົາເຈົ້າມາຢູ່ ແຕ່ວ່າໃນພຸດທະປະຫວັດກໍບໍ່ມີກ່າວເຖິງວ່າພະອົງຊົງມາປະທັບຢູ່ນີ້ ຫຼັງຈາກເພິ່ນເກີດແລ້ວບໍ່ໄດ້ມາ ກໍເດັກ